วัดหลวงเชียงไจ้นะ ตุ๊ปี้เจ้าอาวาสเปิ้นไปนิมนต์ต่างตี้อยู่แหละ เดี๋ยวอันนี้มาถามตุ๊ปี้หลวงเขานะ นี่เปิ้นก็แต้มเลขนะ เปิ้นแต้มเลขลาวตี้นั่นนะ กิจ จะต้องทำภายในเชียงไจ้ ตัวนี้ หวานเจ้ง หวานเจ้ง หวานเจ้งแจ้ง อ๋อ นี่อีกตัวอยู่ หวานเจ้งแจ้งเนี่ย หวานเจ้งแจ้งเนี่ย เปิ้นแต้มเลขเขาอยู่นะ มาตัวนี้ ขออนุญาต หวานเจ้งแจ้ง หวานเจ้งแจ้ง เปิ้นแต้มเลขเขา นี่เป๋นเลขลาว นี่เป๋นเลขลาว นี่เป๋นเลขไทยก่อ อันนี้เป๋นเลขอังกฤษ ตัดหญ้าหลังวัด หลังวัด บ้านเชียง บ้านเชียงแจ้ง งานทำ พานโลงอีกซ้ำเนี่ย กาวโลง กาวโลง นะ กราบโลง เอาเลยมาหันแล้วเนาะ เอามาหั น นมัสการครับ อ ๋อ ไหว้สา เอาเลยมาขออนุญาตนี่ ทำตัวทำ นี่ทำตัวทำ นี่สัตถีกหปฏิ ทำนคร ทำเมืองสิงห์ ทำนคร นครตาผา คอยกำเนิดให้พระครับครู อ๋อ อะไร เจ้าเข้าเต็ดเอาใจ๋เจ้านี่เนาะ คอยอันนี้หนังสือทำหรือ นครสักเนี่ย นครตาผา นครตาผาอย่า คอย ทำอีกชั้นเนี่ยเนาะ ใช่ คอย ก็มาสวยเมือง ข้าก็อ่านได้ เหมือนกันอยู่คร ับ เออ เหมือน ใช่ เหมือนกัน เพราะว่าข้าในไรคือจานแก้วเป็นต้านเนี่ย อันไหนวะ อันไหนอยู่ อ๋อ เจ้าเข้าใจ๋ตัวนี้เนาะ เข้าใจ๋อัน เพราะว่าอยู่ตี้อื่นใจ๋มีสมุด เมืองสิงห์นี่ใจ๋ไปหมดหวา เมือง สิงห์นี่ใจ๋ซึ่งหมดวะเนี่ย ใน ธรรม ในบาท เป๋นธรรมในการใจ๋เนี่ย สำหรับข้าเฮ็ดปอบออกมาหลายหน่วยอ่ะ เนี่ย ลืมเอามา เหมือนอีหล่า อันใจ๋หนังสือเนี่ยมันมีเมืองสิงห์ เมืองหลวงน้ำท่า ใช่ เมืองน้ำท่า แล้วก็เมืองแขวงอุดมไซ เมืองไซ เมืองไซ ใช่แล้ว อ๋อ ดีเต เนาะ เมืองเชียงฮอน เมืองเงิน ครับ หวานเจ้งไจ้ เมืองสิงห์ขะแล แถวนี้ครับ เมืองต้นเพิ่น เ มืองเจ้งไจ้ สาขาไหลปันสามร้อยแปดสิบ หกสิบเก้าโตนะ เดือน 11 หมาย เปิ้น 11 หมายอยู่นะ 15 ค่ำ ระยะนำไม้ต้านในวัดหลวง หวานเจ้งไจ้ เมืองสิงห์นี่แหละเนาะ ดีเตครับ มุนครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัง สุตวา มหาสัตโต ปิตาลาสา ติง สาลาปันโต อิมัง กะถา มหา มหาลัมดับ ธรรมาเตสนามา จุจอด แต่เก้าลอดเถิงปาย ยามเมื่อคนตังหลาย โอกาสเด้อเจ้า เมื่อสวยลาปิณฑายา ตัง สุตวา กันว่าเจ้าได้ยินแล้ว ตนแก้วลอดเจ้นจาง กะ ตัง โกโลกาติโต กับด้วยเต้าตนป้อและเสนาว่า โอเคครับ สาธุ สาธุ และขายกิน ข้าสวยเมืองก็ยินว่าจอบเบาแล้วรอบสังอัน ข้าก็พาก็ไปโดยตาสาราจะทำ 10 สิ่ง ข้าก็คือใจว่ายิ่งแต่ดีลี เจ้าละแรง สุด อ๋อ มังกราแตนก็มีอยู่ มีหลาย ม ังกราแตนนะ เป็นการ เป็นว่ามังกราแตน เขียนเอากัน เนี่ยนะ อันนี้เขียน เอา อันนี้เนาะ เขียนเอาแล้วไปก๊อปปี้มา อ๋อ เมื่อเขาปริวารแล้วก็ก๊อปปี้แล้วแจกกัน นี่ ใส่ตัวพิมพ์เนาะ มีหลาย เจ้าสวดมนต์ นี่เขาเอาตัวอัน ตัว อยู่ตะเขา ทางไหนเจ้า ม ีตัวพิมพ์ อันนี้เป็นถ้ำสวดนะ นี่ ใส่ใบลาน ใบลานแบบตุป ี ใส่ยา ใบลาน เป็นมีดแ ซม ใส่ยาผ้าเกณฑ์ อ๋อ เปิ้นใส่ยาผ้าเกณฑ์ว่าเนี่ย ใส่ยาผ้าเกณฑ์ว่า อันนี้ปัจจัย กรณี ปัจจัยเดียวกัน นี่ ของเชียงตุงกับของพม่า วิปัสสิ อันนี้ทำ อ๋อ ทำกิน เขาละ ทำสูตร เขา ตั้งวิปัสสิในวันนี้นะ เก่งตรงมาก อันนี้บารมีฮอดตุติกัน อันนี้เขียนอะ ไร อันนี้เขียนหนังสือเมืองสิงห์อะ เมืองสิงห์ สะพานเมืองสิงห์ โอ้ พี่แก้วแล้วนี่อะไรนี่ เขาเป็นผู้จิตตวา อนุตตรัง ภะ คะวันตัสสะ อันนี้ก็ ติ กรณี กินน ้ำมีท่อนเขียน รัตถะนัง กินน้ำมีท่อน รัตถะนา โยโส ภะคะวา อิติปิโส ท่านพระเบียร์ก็ ท่านพระมาขอเอาต้นนี้ใส่ เนี่ย มันก็ ถ้ามีโครงการค้นคว้าเนี่ยนะ ท่านดอกเตอร์มหา เอ าเป็นอันเดียวกันหมดอะ เอามาคัดค้นคว้าแล้วก็มาทำวิจัยทำแล้วก็สอนให้ในเมืองสิงห์หรืออันน่ะ กันเนี่ย อันนี้วิสัน อันนี้ทรงวิสันตนวัตรป่าเจก็มาถึงนะ โอ้ เขียนมานานแล้